اج ہے عید نا دوسرا دن، تے سبھاں سوں پہلے تساں کی عید نا دوسرا دن بہت بہت مبارک ہوئے۔ تے کتنے عرصے بعد تساں اتھے پاکستان وچ عید منائی رہے ہو؟ اے تقریباً 50 سال سوں اوور ہی ہوسن۔ تے فائنلی گیڈو مارنے آں اندر انٹری، تساں چیک کرانے آں او اونٹ جیڑا اج قربان کیتا جاسی ہے۔ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے اور بڑا اونٹ ہے جی، ماشاءاللہ۔ اللہ پاک انہاں نی قربانی قبول فرمائے۔ چوتھا سال ہے جیڑا لگاتار جیڑا نا قربانی ہونی پئی اونٹ نی۔ بیسک اساں تناں بھائیاں نی خواہش سی کچھ اچھا کوئی جانور ہی۔ تساں پتہ سارے سے بڑی قربانی جیڑی ہے اونٹ نی قربانی ہے، تو ساڑا انتخاب جیڑا نا اونٹ ہے۔ اونٹا نے کول گئے جی، پیار محبت کری رہے اونٹ کی۔ فائنلی ہن اونٹ کی پیٹی بانے نی تیاری شروع ہوئی گئی ہے۔ رسا سیدھا کرنے سے بعد اونٹا کی ہن کھولیا نے، اس کی بالسن ہے۔ اونٹ کی ہن بنی رہے جی مضبوط رسیاں نال اتھے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ہکا نویں ویڈیو کنی تے۔ ماشاءاللہ اج نا موسم تکو، بہت ہی پیارا موسم ہے، صبح نا ٹائم ہے، تے گرمی سے ہی پخی رہی ہے۔ باہر منہ سیدھا نہیں ہونا پیا، باقی تساں کی آواز بھی آئی رہی ہوسی ہے مسجد وچوں۔ کوئی اللہ نا پیارا فوت ہوئی گیا اج، جس نی نماز جنازہ اج 3 بجے آ، او وی ڈڈیال۔ ساڑے واسطے تاں دور ہی آ، اساں تاں جائی نہ سکن گے۔ چلو کہ باقی جیڑی عوام ہے جی ڈڈیال نی، او تاں جاسی ہے۔ اج ہے عید نا دوسرا دن، تاں سبھاں سوں پہلے تساں کی عید نا دوسرا دن بہت بہت مبارک ہوئے۔ تاں باقی ماشاءاللہ اساں چیک کرو، ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، اس طرح ویو ہمیشہ نی طرح بہت ہی خوبصورت ہے۔ جدوں اساں جیسے ہی باہر نکلتے ہیں تو ساڑے بہت ہی پیارے انکل ہے جی چودھری رفیق صاحب فرام یو کے، اے بھی کافی عرصے سے بعد اتھے پاکستان آئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، عید مبارک ہاں جی۔ خیر مبارک، تساں مبارک ہوئے۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا کرم ہے۔ پہلا دن عید نا کیسا گزریا؟ بہت اچھا جی۔ تو دوسرا؟ دوسرا ہن شروعات ہن ہو رہی تھی تے۔ اچھا، شروعات ہن ہو رہی ہے، تو جی، جی۔ باقی گرائیں محلے پھری رہے؟ بس اسے گلا لکھتا ساں باہر، میں پہلے تساں کی وزٹ کراں تے پھر باقی مزید گراں والے پاسے جاساں۔ اتھے پرانیاں یاداں آئی گیاں، اتھے بابے ہوراں نیاں جنڈیاں ہونیاں ہونیاں سن، بیر اساں کھانے ہونے ساں۔ اچھا۔ ہن تے نام نشان ہی کوئی نہیں رہیا۔ ذرا وقت نے نال چینجنگ اچھی نہیں آئی ہے۔ اتھے کیا کوئی تساں باغ شاغ لایا کیا؟ اتھے باغ شاغ لگا ہوا تاں نا، باقی مال ڈنگر۔ تے کتنے عرصے بعد تساں اتھے پاکستان وچ عید منائی رہے ہو؟ اے تقریباً 50 سال سوں اوور ہی ہوسن۔ 50 سال سوں اوور؟ جی، جی۔ مین کہ جدوں تساں انگلینڈ گئے ہو تو فرسٹ عید یہ ہے؟ پہلی عید ہے اتھے۔ پہلے میں اچھنا رہیا، تقریباً 2 ہفتے رہنا رہیا۔ جنوں پہلا بھی موقع آیا جے مہینے واسطے میں آیا، تے عید کرنا بھی نصیب ہوئی اپنے ملکے وچ۔ تو اپنے ملک کی عید کری تو کیسا لگی رہیا؟ بڑی خوشی ہوئی، بڑی خوشی ہوئی، بڑا اچھا ماحول۔ قربانی بھئیے ماڑے کیتی، او بھی ماحول دیکھیا تے بڑی خوشی ہوئی ہے۔ ذرا انگلینڈ قربانی آلا سسٹم تے کونی ہے؟ سسٹم تھیا، پر اتھے تساں اوپن نہ کری سکنے۔ آپ او کری نہ سکنے کار۔ تساں آنے ہو بکرا یا دمبا، تو او جیڑے قصائی ہن، او ایہہ کرنے جیڑا تے کپی ٹکی تساں کی گوشت دینے۔ پر اتھے تاں بندہ آپ سارا کچھ کرنا، پورا آپ بننا پروسیس، میں سارا کچھ دیکھیا اتھے، بہت بہت اچھا لگا۔ میں جیڑا تے اچھنے سے پہلے میں فلسطین واسطے چار قربانیاں او دئی ہے اساں جیڑا تے، اتھے بھیے دتی ہے گاں، تے سارا سسٹم تکی تے بڑی خوشی ہوئی، غریباں کی بانٹیا گیا گوشت۔ صرف اس آلی تکی نے، دانداں نی تساں قربانی تکی ہے، باقی جانوراں نی تکی ہے؟ نہیں، باقی اتفاق نہیں ہویا، او گائیں والی تکی ہے جیڑا تے۔ بنڈ بڑا بندہ شا کرنا، جی، عوام اچھنی ہے کہ ایہہ نہیں ہے؟ سلسلہ چل رہیا۔ ایک اتھوں ایہہ دینے رہے، باقی نے گرائیں والے لوک انہاں کی دینے رہے، بڑا اچھا ماحول۔ اساں تے سویرے سویرے ہی 8 بجے شروع کری دا سی اور مکائی وی سویرے۔ تے سلسلہ باقی نا، تساں پتہ ہے کتنے جانور قربانی دتے کہ پورے گراں وچ، او ادھی راتی جی گیٹ ٹھک ٹھک ہونا رہیا، قربانی لوک دینے تے اچھنے سے، بڑا باقی اچھا سارے لگا۔ چیک کیتا ہے کہ اونٹھاں نی قربانی کافی عام ہوئی رہی ہے اتھے ہن۔ جی، جی۔ اونٹھاں نی سنیا اے سی کہ گرائیں وچ اپنے، ناں نی وی یاد رہیا کے ناں نے۔ سیٹھی اکرم اور ہاں، انہاں دتی ہے اونٹھاں نی وی۔ تے اچھی گل ہے، او وی برطانیہ چوں آئے ہوئے، جی۔ ملاقات انہاں نال وی ہوئی سی جی۔ تے اے بھیا ہوراں نی کوٹھی ہے؟ جی، اساں نے بھیا ہوراں نی کوٹھی ہے۔ اے انہاں نے بھیا ہے جی، چودھری رشید صاحب فرام یو کے۔ پچھلے دن او اتھے آئے سن، ہن چلے گئے انگلینڈ۔ تو باقی اے وزٹ کری رہے کافی ٹائم سے بعد، ظاہر ہے بندہ اچھنا ہے تو اس نی خواہش ہونی ہے کہ گرائیں میں، محلے میں پھر آیا۔ گیڈو اساں نکلتے آں باہر، ساری تیاری ہوئی گئی ہے خادم آباد بازار، ساڑے گرائیں نی گلی۔ گلی جیسے ہی نکلتے آں تے مٹھی مٹھی ہوا چلنا شروع ہوئی گئی ہے۔ ہائے ہائے ہائے، یہ ہوا چلنی ہے تے بندہ پیدل ہی باہر نکلی ہے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی سیاکھ روڈے پر، سیاکھ روڈے پر لگیاں ہویاں عوام نیاں دوڑاں۔ اے او عوام ہے جیڑی ہے گوشتے آلی۔ اے جب تک دیہاڑی کو تروڑا کٹھا نہ کرن، تب تک انہاں کی آرام سکون نہیں اچھنا آ۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا گراں جی، جس نا ناں جی خیری بالا۔ خیری بالا ہی رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے تے جائی رہی ہے۔ موٹر سائیکل اساں بیٹھے ہاں تے آئی گئے ہاں جی اساں خادم آباد بازار۔ ساڑا خادم آباد بازار بہت ہی پیارا بازار جی۔ کوئی چیزاں نی ضرورت ہونی ہے اساں اتھے خادم آباد بازار اچ، پر اساں بازار نہ جانے، اساں جاساں جی ایس راستے نیچے، جاساں جی گرائیں وچ۔ واہ جی واہ، دیسی ماحول، ہوئے ہوئے ہوئے، میں کیا ہی بات ہے جی ساڑے علاقے نے دیسی ماحول نی۔ خادم آباد روڈ سوں ڈھلی تے اساں آئی گئے ہاں جی نیچے گرائیں وچ۔ تاں گراں ہے موہڑا پکھڑیال۔ اتھے اسی ہے قربانی جیڑے دئی رہے جی چوہدری عمران فرام یو کے اینڈ فیملی۔ اج ہے عید نا دوسرا دن، تاں عید نے پہلے دن وی کافی جانور ذبح ہوئے، جس نے وچ بکرا، اونٹھ، کٹا، سنڈا، داند، بیل، ہر طرح نا جانور ذبح ہویا جی۔ تے اج عید نے دوسرے دن وی کافی زیادہ جانور ذبح ہوئی رہے۔ تے اساں جس قربانی پر آئے ہاں، او ہے اونٹھاں نی قربانی۔ چوہدری عمران اینڈ فیملی نی طرفوں سالو سال قربانی کیتی جانی ہے اونٹھ نی۔ تے جنوں وی اونٹھ نی قربانی ہے، تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، گراں موہڑا پکھڑیال اور اس نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے جی۔ سال 2 سال پہلو اتھے دیسی ماحول ہونا سی، جوں جوں وقت گزری رہیا نا، تے اتھے وی کوٹھے چواڑے ہوئی رہے۔ تے 2 سال پہلو اتھے اے روڈ وی کون سی، ہن اے روڈ وی بنی گیا، تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ تے فائنلی اساں انہاں نے گھرے کول پہنچی آئے ہاں، اتھے تے رونقاں لگیاں ہویاں، عوام کافی زیادہ آئی گیا، پتہ چلنا ہے کہ قربانی نا ٹائم آئی گیا۔ قربانی مولوی اور قصائی نے بغیر نہیں ہونی ہے، باقی بندے آئے وی ہون پر او نہ آئے ہون تے قربانی نہیں ہونی، کیاں کہ مولوی ہوراں سوں بغیر دعا نہیں ہونی ہے اور قصائی سوں بغیر اونٹھ ذبح نہیں ہونا۔ سو انہاں دوناں ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ تے فائنلی گیڈو مارنے آں اندر انٹری، تساں کی چیک کرانے آں او اونٹھ جیڑا اج قربان کیتا جاسی ہے۔ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے اور بڑا اونٹ ہے جی، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا جی، خوبصورت اونٹ۔ ویسے سو اونٹ چیک کیتے ہوسن نا، او ہونے لسے، پر اے جیڑا اونٹ ہے نا جی، اے بالکل صحت مند ہے۔ پلیا ہویا سی، پتہ لگنا اس خوراکاں کھادیاں ہوئیاں۔ اور بڑا جانور ہے اور صحت مند جانور ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اللہ پاک انہاں نی قربانی قبول فرمائے۔ جانور چیک کرو، جانور وچ کوئی کمی نہیں ہے، ماشاءاللہ، اور شریف جانور ہے جی۔ عمران بھائی، جیڑی اونٹھاں نی قربانی کری رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، آپ سب ٹھیک ہو؟ دعا، سبھاں سوں پہلے تساں کی عید وی مبارک ہوئے۔ خیر مبارک جی، تساں مبارک ہے۔ خیر مبارک، اور اس بعد اساں قربان کری رہے اونٹ اس نی۔ خیر مبارک جی۔ اساں چیک کرنے آں، تساں سالو سال ہی اونٹ نی قربانی کرنے ہو، تے اس واری تساں جیڑی اونٹاں نی قربانی کری رہے ہو، او پنجویں کری رہے ہو؟ چوتھی قربانی اونٹ نی۔ تے اگے تساں اونٹ نی قربانی کرنے رہسو یا اے لاسٹ ہے؟ انشاءاللہ، ارادہ تو ہے اچھے تو اچھا جانور دیتا جائے، تے چلو تکنے اگے کیا بننا ہے۔ پر جیڑا نا، یہ چوتھا سال ہے جیڑا لگاتار جیڑا نا قربانی ہونی پئی اونٹ نی۔ بیسک اساں تناں بھائیاں نی خواہش سی کہ اچھا کوئی جانور یا کوئی بڑا جانور جیڑا جس نی قربانی کیتی جائے اللہ پاک نے راہ چ، جیڑا ہے کہ اس کی قربان کیتا جائے، تے ساڑا انتخاب ہے۔ تساں پتہ ساریاں بڑی قربانی جیڑی ہے اونٹ نی قربانی ہے، تے ساڑا انتخاب جیڑا نا اونٹ ہے۔ تے ماشاءاللہ چوتھا سال ہے جیڑا ہے کہ اللہ پاک نے فضل و کرم نال جیڑا نا کہ اساں لگاتار چوتھا سال ہے اساں قربانی دینے پے آں، اونٹ نی قربانی دینے پے آں۔ تے انشاءاللہ جیڑا اگے جیڑا نا ساڑی یہ ہے کہ کوشش ہے کہ اچھا جانور دیتا جائے اللہ پاک نے۔ تساں کی اے اونٹ نا خیال کس طرح آیا؟ باقی تے اساں چیک کرنے ہیں، لوک بکریاں نی قربانی کرنے، دانداں نی کرنے، تے تساں کی اونٹ نا خیال کس طرح آیا؟ کیونکہ ساڑے علاقے چ اے ڈفرنٹ ہے، اونٹاں نی قربانی بہت ہی کم ہونی ہے، بالکل۔ کیونکہ ایک پیسے نے لحاظ وی مہنگا ہے، جی۔ تے باقی ذرا اس نی قصائی سپیشل چاہیے، ہر چیز اس واسطے سپیشل چاہیے ہے۔ جی، بالکل۔ بیسیکلی جی کہ ساڑے والد صاحب نی خواہش تھی کہ کوئی اچھا جانور دے، والد صاحب آپ خود جیڑا نا او اچھا جانور خریدی تے قربان کرنے سے، انہاں نی خواہش یہ سی کہ اونٹ نی قربانی دے، انہاں نے زندگی چ قربانی دیتی، اونٹ نی دیتی ہے، انہاں اپنے ہتھاں نے دیتی ہے۔ تے اس بعد جیڑا ساڑے چھوٹے بھائی نا حافظ صاحب، حاجی صاحب جیڑا نا، انہاں نی خواہش ہے کہ، انہاں نی خواہش سی کہ اساں قربانی دیاں، اونٹاں نی قربانی دیاں۔ تے جس نی وجہ سے جیڑا نا کہ اساں چوتھا سال ہے کہ اپنی بیسکلی کیا ہے کہ قربانی کرنی اللہ نی راہ چ کرنی، ٹھیک ہے۔ اس سے ساڑا انتخاب ہے کہ اچھا جانور، اس بعد جیڑا سب بڑا جانور، بڑا جانور جیڑا سارے سے بڑا اونٹ ہی ہے۔ جس نی ساڑی خواہش ہے کہ اچھا جانور ہو، بڑا جانور نی قربانی کیتی جائے۔ اس سے ساڑا انتخاب جیڑا اونٹ کا انتخاب ہے۔ جیسے اونٹ نی قربانی اچھنی ہے تاں اس نے گوشتاں جیڑا ہونا وہ اکثر رولا ہی رہنا ہے، کیونکہ ایک تے عوام کافی زیادہ باہروں آئی جانی ہے اور اس بعد فرمائشاں کافی اچھنیاں کہ ساڑے واسطے اونٹاں نا گوشت رکھیا جی، ساڑے واسطے اونٹاں نا گوشت رکھیا ہے۔ تمہیں پتہ ہے کہ اونٹاں نی گوشتاں نی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہونی ہے۔ ساڑا جڑا طریقہ کار ہے، وہ بڑا سمپل ہی ہے۔ حاضر میلہ، جڑا بندہ آئی جاسی، موسٹ ویلکم۔ اساں نہیں تکنا کہ کون ہے، کون نہیں ہے، کولوں ہے، دوروں ہے، جڑا بندہ حاضر ہوسی، ساریاں کی جڑا انشاءاللہ جڑا نا، جڑا ساڑے ایسی، گھر پر ایسی، حاضر ہوسی، انشاءاللہ وہ گوشت دے سی۔ کہ ایسا نہیں ہے کہ جے کہ اساں جڑا کوئی سٹور کرنا اپنے واسطے یا کچھ اور، جڑا بندہ بھی ایسی انشاءاللہ جڑا گوشت کنی تے جاسی، اساں اسی خالی نہ بھیجنا۔ غریب مسکین ساریاں واسطے ہی ہے۔ ساریاں واسطے برابر ہی ہے۔ کسے پتہ ہے کہ غریباں نا بھی حصہ ہونا ہے، اس نے جڑا نا اس نا غریباں نا زیادہ خاص خیال رکھا جانا ہے کہ جڑا وچ ہے، چھوٹا بچہ اچھا ہے، بڑا اچھا ہے، اس جڑا نا گوشت دیئی تے بھیجنا سا۔ اساں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساڑی اے قربانی قبول فرمائے۔ آمین۔ تے باقی عوام علاقہ وی آئی ہے، کافی زیادہ عوام علاقہ وی آئی ہے۔ باقی ہن اساں کی مولوی صاحب نا ویٹ ہے اور قصائی صاحب نا ویٹ ہے کہ وہ اچھن نا اس تو بعد قربانی شروع کیتی جائے۔ تاں ماشاءاللہ جانور بہت ہی خوبصورت ہے، جانور ہی تکی نا تے دل خوش ہوئی گیا ہے جی۔ اس نے اوپر کافی پھل بوٹے وی بنتے، پتہ لگنا جس بندے رکھی رکھیا ہے اور اس نی صحیح خدمت کیتی ہے جی ماشاءاللہ۔ اونٹ تساں چیک کرو، صحیح صحت مند ہے، کوئی لسا اونٹ نہیں ہے، اور عمر وی اس نی جڑی ہوسی نا، وہ تقریباً 6 سو 7 سال ہوسی ہے۔ آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير۔ میرے مالک، جتنی بھی کلمات طیبات پڑھے گئے، ان کلمات طیبات کا ثواب، قربانی کے لیے جو جانور پیش کیے گئے، میرے اللہ، ان قربانیوں کا ثواب تیری درگاہ کے اندر پیش کرتے، میرے مالک، قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ ثواب پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کرتے، قبول فرما۔ پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین، تمام انبیائے کرام، اولیائے کرام، صحابہ کرام، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت، تمام شہدائے کرام کی بارگاہ میں پیش کرتے، قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ آمین۔ مولا کریم، سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے، قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ آمین۔ پوری امت مسلمہ جن کا خاتمہ ایمان پر ہوا، سب کی روح کو ایصال ثواب کے لیے پیش کرتے، میرے مالک، قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ آمین۔ مولا کریم، خصوصاً بالخصوص اس جانور میں سب سے پہلے جو حصہ پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کی گئی، میرے اللہ قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ آمین۔ جس خلوص کے ساتھ، جس محبت کے ساتھ، جس عقیدت کے ساتھ یہ حصہ پیارے آقا کی بارگاہ میں پیش کی گئی، میرے اللہ اس خلوص محبت کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما۔ آمین۔ اور اس حصے کی برکت سے باقی محمد رمضان، عمران خان، حاجی طیب علی، حاجی محمد صادق صاحب مرحوم، ان کی طرف سے قربانیوں میں حصے شامل کیے گئے، میرے اللہ قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ آمین۔ حاجی محمد صادق صاحب جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کی ایصال ثواب کے لیے حصہ شامل کیے گئے، میرے اللہ اس حصے کی برکت سے ان کی بخشش و مغفرت فرما۔ آمین۔ تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ تمام خطاؤں کو درگزر فرما۔ آمین۔ مولا کریم، ان کے درجات کے اندر بلندی عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ان کی قبر پر کروڑہا رحمت اور برکتوں کا نزول فرما۔ آمین۔ ان کو مقام علیین میں جگہ نصیب فرما۔ آمین۔ مولا، ان کی قبر نوں روشن منور فرما۔ آمین۔ بچوں نے، گھر والوں نے جس خلوص و محبت کے ساتھ اپنے والد محترم کی ایصال ثواب کے لیے حصہ شامل کیا، اس خلوص و محبت کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما۔ آمین۔ مولا کریم، یہ عمل کرنے پر گھر والوں کو، بچوں کو اپنی بارگاہ سے جزا و اجر عطا فرما۔ آمین۔ حاجی صاحب کی روح کو ان کے حق میں راضی فرما۔ آمین۔ مولا، باقی یہ زندہ، ان کی زندگی کے اندر برکت عطا فرما۔ آمین۔ مولا، ان سب کو زندگی میں صحت و سلامتی عطا فرما۔ آمین۔ امن و سکون عطا فرما۔ آمین۔ ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ فرما۔ آمین۔ دین دنیا کی بھلائیاں نصیب فرما۔ آمین۔ سب کو زندگی میں ہر قدم پر کامیابیاں نصیب فرما۔ آمین۔ سب کو زندگی میں ہر قدم پر خوشیاں نصیب فرما۔ آمین۔ مولا، جس طرح تو نے اپنے پیارے خلیل کی قربانی کو قبول فرمایا، اس قربانی کا واسطہ وسیلہ ان کی قربانی کو اپنی بارگاہ کے اندر قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ آمین۔ مولا کریم، جب یہ جانور ذبح کیا جائے تو خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے پہلے اسے اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما۔ آمین۔ اس کے جسم سے نکلنے والے ہر خون کے قطرے کے بدلے میں سب کو نیکیاں عطا فرما۔ آمین۔ سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ درجات کے اندر بلندی عطا فرما۔ آمین۔ بروز محشر سب کے لیے ذریعہ نجات بنا۔ آمین۔ مولا، مقصد تیری رضا حاصل کرنا ہے، تو میرے مالک، اسے اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما۔ آمین۔ اس کے اوپر ان کی طرف سے جو کچھ بھی رقم خرچ کی گئی ہے، میرے مالک، اس کے بدلے میں سب کو دوگنا اور چگنا عطا فرما۔ آمین۔ مولا کریم، ان کے بچوں کی خیر فرما، سب گھر والوں کا مستقبل روشن فرما، صحت و سلامتی عطا فرما، سب گھر والوں کو، بچوں کو صراط مستقیم پر چلنا نصیب فرما۔ آمین۔ میرے اللہ، ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ فرما۔ یا اللہ، ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ میرے مالک، دل کے اندر بے شمار قسم کے نیک مقصد ہوتے ہیں، نیک ارادے ہوتے ہیں، نیک تمنائیں ہوتی ہیں، ان کے اندر کامیابیاں نصیب فرما۔ آمین۔ قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ میرے مالک، یہ مقدس گھڑیاں ہیں، مقدس لمحات ہیں، مقدس ایام ہیں، تو میرے اللہ، ان کی برکت سے کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں کی غیبانہ مدد فرما۔ آمین۔ مولا، ان کو آزادی نصیب فرما۔ آمین۔ قبلہ اول کی حفاظت فرما۔ آمین۔ میرے اللہ، آج معصوم معصوم بچوں کو، بوڑھوں کو، جوانوں کو، عورتوں کو شہید کیا جا رہا ہے، بے گناہ لوگ ہیں، تو میرے اللہ، ان کی غیبی مدد فرما۔ آمین۔ مسلمانوں کو اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ اپنے مسلمان بھائیوں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ مولا، قبلہ اول کی حفاظت فرما۔ آمین۔ یہود و نصاریٰ کو تباہ و برباد فرما۔ آمین۔ میرے مالک، ہمارے اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھتے ہوئے اس دعا کو، ان قربانیوں کو قبول فرما۔ آمین۔ مولا، جو کچھ مانگا عطا فرما۔ آمین۔ جو کچھ نہ مانگ سکے، جو فوت شدہ ان کے حق میں، جو زندہ ہیں ان سب کے حق میں، پوری امت مسلمہ کے حق میں جو بہتر ہے بن مانگے عطا فرما۔ آمین۔ اللهم صل على سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه برحمتك يا أرحم الراحمين۔ آمین۔ دعا ہوئی گئی ہے۔ دعا سو بعد پیٹی بانے نے رسے نی تیاریاں شروع ہوئی گئیاں جی، اسی چایا جی، اسی سدھا کیتا جائی رہیا۔ تے باقی ماشاءاللہ اساں جنور چیک کرو، بہت ہی خوبصورت جنور ہے جی۔ اللہ پاک انہاں نی قربانی قبول فرمائے۔ وزن اتنا ہوسی ہے؟ اچھا، 7 سالاں نا ہوسی ہے۔ تے وزن وی کافی زیادہ ہے، صحت مند اونٹ ہے جی ماشاءاللہ۔ ایہ کہڑے علاقے چوں آیا؟ اے میرپور سو اگے مالک علاقہ ہے جی، اتھوں آیا جی۔ اساں کی پچھیا سی، ماشاءاللہ اساں چیک کرو، اے ظاہر انگلینڈ سو آئے۔ اتھا قربانی کرنے سے سالوں سال ہی اچھ رہے ہیں، ماشاءاللہ اونٹ نی قربانی کرنے سے۔ جنور ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے جی، بہت ہی پیارا ہے۔ اٹھا نے کول گئے جی، پیار محبت کری رہے اونٹ کی۔ لئی ہن اونٹ کی پیٹی بانے نی تیاری شروع ہوئی گئی ہے۔ رسا سدھا کرنے سے بعد اونٹا کی ہن کھولیا نے، اس کی بالسن ہے، کیلا اتھے اسی ہے، اس کی پٹی رہے تاکہ اونٹ کی او کیلا چبھے نہ۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو، اونٹ بہت ہی پیارا اور وزنی ہے اور صحت مند اونٹ ہے۔ اونٹ کی بالی رہے آرام سکون نال، پیار محبت نال۔ اونٹ کی ہن پیٹی بائی رہے، اسی کی بالیا نے، لتاں اس نیاں بدھیاں نے۔ اسی ہن مضبوطی نال بنی رہے۔ اونٹ کی ہن بنی رہے جی، مضبوط رسیاں نال۔ اتھا جتنے مضبوط رسے ہون، اتنا ٹھیک ہے، کیونکہ اونٹ زور والا ہونا ہے، رسے تروڑی وی سکنا ہے۔ فرنٹ آلیاں لتاں اس نیاں بنی رہے جی۔ فرنٹ آلیاں جس طرح لتاں کلیئر ہوئی جاسن، پھر بیک آلیاں بنسن۔ سجاد اساں سپیشل کنڈور سو سدیا۔ اتھا جتنے رسے ہون او گھٹ ہے۔ اتھا چائینے مضبوط رسے۔ طاہر محمود صاحب نال رسے آندے۔ اے رسے کھلی جاسن اس نے کیا؟ رسیاں نے ماسٹر جی، ایہ منہ بننے والی۔ ایہ ہے بیان ہے۔ اے لتاں پر نہیں کھلن گیاں۔ لتاں پر ایہ جائے رسا چائینا۔ میں اگے اساں سدیا سجاد کنڈور سوں سپیشل۔ گنڈاں ماری رہے جی ہن رسیاں کی، مضبوط مضبوط بنی رہے، کیونکہ اونٹ ہے زور آلا، رسا تروڑی وی سکنا ہے۔ اس وجہ سے تساں کول کھلایا۔ ادھر گوشتاں نیاں تیاریاں وی شروع ہوئی گئیاں، جتھا گوشت ٹکیا جاسی ہے۔ اسحاق خان سپیشلسٹ ہے، دیہاڑی نا 6-7 ہزار کننا ہے۔ تاں باقی اتھا گوشت ایسی ہے، جو پار تیار ہونا جاسی، او اتھا ایسی ہے۔ منڈی وی نا سپیشل آندی ہے بڑے گوشت واسطے، کیاں کہ بڑے گوشت واسطے جہڑی منڈی چائینی ہونی نا، او وی بڑی چائینی ہونی ہے۔ تو باقی ایہ سارا ایریا جڑا ہوسی ہے، او گوشت واسطے ہوسی ہے، گوشت ٹکنے واسطے ہوسی ہے۔ تاں ایہ گوشت ٹکی رہسن، اس تو بعد انہاں نے کھانے نا بندوبست ہے، سپیشل انہاں کی بریانی کھوالی جاسی ہے۔ نسنا بالکل نہیں ہے، گھبرانا نہیں ہے۔ لو جی، فائنلی پیٹی ہن ہوئی گئی ہے کلیئر۔ اونٹ ہلنے قابل ہن کون رہیا ہے، او مضبوطی نال بجی گیا۔ عوام علاقہ وی تکنے واسطے کافی دوروں دوروں آئی ہے، اس اونٹ نی قربانی کی تکنے واسطے۔ گوشت اس ویلے تیار ہوئی رہیا۔ عوام وی کافی زیادہ آئی چکی ہے۔ کھانے نا اتھا بندوبست ہے۔ بریانی آئی ہے۔ اور مٹھے ذرا بریانی دوئے کھائی رہے ہیں۔ باقی عوام کھائی رہی ہے، بیلی ہوئی گئی۔ اے سارے نال ہی آئے، اے لیٹ ہوئی گئے سارے یار۔ تے باقی انہاں کھانے جی بریانی۔ ایہ بندوبست کیتا گیا سی، اتھا عوام واسطے کیتا گیا سی۔ ظاہر ہے اٹھا نی قربانی پر عوام جڑی اچھنی نا، او بڑے بڑے دوروں اچھنی۔ اور خاص کری تے جڑے اتھا حضرات کم کری رہے انہاں واسطے۔ باقی بریانی کھانے جی، انجوائے کرنے آں، تے فیر سے ملنے آں۔ گوشت کندا، گھاٹ دتا ہے، تا آرام کیتا، اس بعد اٹھے ہاں۔ شاماں پئی گیاں تا سورج اساں کی نظر کونی آئی رہیا۔ تے جس طرح اساں نی اکھ کھلی آ، تے اساں آئی گئے جی خادم آباد بازار۔ یاسر جائی رہیا دکاناں تے۔ گھر جائی رہیا، دکان تے جائی رہیا ہے؟ بس چھٹی کران گیا ہے۔ اللہ نا شکر، ساری سویل ہن ہوئی سی تے۔ ساری سویل ہن ہوئی سی تے بزی قربانیاں وچ۔ ہن ویلے ہوئے ساں، میں چلو خادم آباد بازار پھری چھڑاں۔ بس لگا چھڑیاں میں۔ تے ساری دعا ہے کہ اللہ پاک ساریاں نی قربانیاں قبول فرمائے۔ باقی اجازت گھننے آں اساں کولوں، اس دعا نے ساڑی خدمت، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے سے۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔